Kơkuh kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ană plơi pla, ană mơnuih Việt Nam dih. Anai kâo kiăng pơtă ƀing gih, kiăng laĭ thâo gih anŭn, anai jing ñu mă gin. Ñu pô mă bruă lŏn čar ană Dega ta. Kai kơñan, khua ta mă čăm. Anai ñu kiăng pơtă mơ̆n ƀing gih, kiăng gih ƀu thâo. Yua dah mơi thâo ƀing gih tơlơi tơnap, tơlơi gleh. Tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ngă tơnap kơ ƀing gih. Anai rơkâo kơ ih laĭ thâo ƀing ayŏng adơi ta kiăng thâo krăn. Kâo kơkuh bơni abih bang kơ ayŏng adơi ta, mơ̆ng hrơi anai mơi kâo rai pơ sang ñu. Jing lĕ hmâo mơ̆n tơlơi ră ruai. Mơ̆ng čar Thái Lan anai, kơnap tap. Yua hơget kơnap tap, ƀing adơi ta lu, ƀing adơi ta, hrơi pô thun, hrơi pô blan đăm dih anŭn. Jing anŭn lĕ 200 čô. Jing lĕ anŭn mơ̆ng anai, dang lĕ anŭn mơ̆ng ană UN dih ñu ƀu lŏ ta ta. Sa dua dang anŭn pô čar Thái Lan anai. Kâo pơtă kơ ƀing gih. Jing anŭn kơnap, mă bruă, ƀu thâo lĕ. Ta nao yua ngui hơget ta klap mơ̆n. Jing anai anŭn jing lĕ ƀah tlâo ƀah hrơi anai. Jing công an Yêsu ƀing gơ̆ ană, phrâo rai phrâo rai anŭn. Anŭn. Tăng mă anŭn, đăp sut glaĭ pơ Việt Nam dih. Yua ta ta jih jang kơ ta, kâo hăt mơ̆n ƀing ta, tơm ƀing ană čư̆ čan ta, đơi rai pơ čar Thái anai pơjing pơ UN pơ Liên Hợp Quốc. Arăng đơi găn lŏ ta, tơlơi ană phỏng vấn mơ̆ng UN anŭn. Jing UN ñu đĭ pơnăp anai anŭn jing lĕ, ƀing lĕ phrâo rai anai. Jing anŭn lĕ, UN ñu ƀu phỏng vấn ôh. Jing lĕ bưp lĕ ană chính phủ Thái phỏng vấn. Lĕ tlam ƀiă ayŏng adơi ta. Kâo tơtă ƀơi dang ƀing adơi dang. Ƀing gơ̆ lĕ ƀing ƀu hmâo tlam anai anai. Ƀu hmâo ôh ană Việt Nam ñu tŭ juă ngă čan gih lĕ. Jing gih dŏ ƀơi plơi yơh. Gih anăm rai ôh pơ čar Thái anai. Ơ, čar Thái anai mă bruă ƀu thâo. Duh prăk sang ƀu hmâo, preh ƀơ̆ng ƀu hmâo. Ta lĕ, ta hăt mơ̆n tơlơi abih bang ƀing ta rai ih kâo kơ ui Liên Hợp Quốc quốc tế. Čang ñu lŏ wơ̆t čang hmâo lŏn čar ană Dega ta. Yua pơ čar Thái anai anŭn ñu ƀu kơnap ta, tơlơi ta lĕ anŭn, abih bang ta. Tuh dang lĕ mơ̆ng kơ ui Liên Hợp Quốc dih jing lĕ anŭn ñu anŭn, anai ñu lŏ ƀing gơ̆ ană tơlơi mă bruă anai anŭn, jing lĕ ƀing soh soh anai. Jing tuh dang lĕ ƀing anai lĕ kơ ñu yua lĕ ană chính phủ Thái. Anŭn kâo lĕ pơdah brơi ƀing gih. Jing ƀing gơ̆ ană tơlơi hơgră anai pô Cộng sản Việt Nam ñu ngă tŭ juă ngă sat anai. Hrơi pơ anai prŏng hă. Gih ƀu anăm ôh gun pô ană čar Việt Nam dih. Gih ƀu anăm dŏ ta, ƀu sŭk ta, wă nuă. Gih hrơi pơ čar Thái Lan anai. Gih gir, gih glaĭ gih djai mơ̆n. Ƀing gơ̆ anŭn, anŭn ƀu hmâo ôh tơlơi anŭn kơnap tap anŭn, anăm rai ôh, dŏ nơ̆ng hă pơ Việt Nam lĕ. Kâo tơtă ƀơi ƀing ayŏng adơi ta.